Shinami kan mashikuna, ari, imanalla, imanallata kapankichi, ñukanchiwan paktalla katinajukpi yupaychapanchi, nachu? Kaypimi ña rimarishpa katigripanchi muskuy hawa, shina kashpaka ña killkamupankichi, shinapash wakin muskuykunatapash ña ñukanchipash ashallaguta yarishpa rimarigrinchi, nachu? Chaykamanka mashi Carmelita, shina kashpaka kaypipash ña shuk kumpak mashita charinchi, nachu? Ari, mashigukuna, ali chishiguta charipaychi, shinami nishpa chayapanchi kikinkunapa ña wasigukunapi, pakta katishpa kanajushkanchi, nachu? Shinapash kachun, kunanka rikurishpa, ashtawan rimarishpa katigrinchi kay muskuykunamanta kunan lunes awaki punllapika. Shinapish shuk mashiguta charinchi, nachu? Payka karu llaktamanta ña uyarishpa katigrin, nachu, mashigukuna? Shinaka pakta katishpa kagripanchi. Pita karu llaktapika kunan kay pachapi ña pakta kankapa kayamushpa kajun, mashi? Ari, ashtawankari ña rimakpi ña riksinka, nachu? Shina kashpaka uyapaychi, mashikuna. Imanalla, mashi, ali shamushka kapay. Ña rimaripay, rimaripay. Ali chishiguta charipaychi, mashigukuna, na karu llaktapi kapanchichu. Kay ladogupillami kapanchi, kimiriallami kapanchi, pirka washagupillami. Ari. Kay sanka washagupillami kanchi. Sanka washamanta ña rimamujun, nachu? Chaymi na rikurin, chaymi ñukanchitalla ishkantillatalla ña rikurin, nachu, mashikuna? Shinami kan, shinapash ña rimarishpa katigrinchi, mashikuna. Ari, mashigukuna, shinami kunanka muskuykunamanta rimarishpa kagripanchi, nachu? Ari, shinapash ashata kay muskuykunamanta riksishpa kankapa, nachu? Imashinata nirinman kichwapika platillotaka, mashi? Nachu pulu kapan, pulu. Na yuyarinichu, shinapash ña rikurinchi, nachu? Chaykamanka shinallata nishpa rimani, nachu? Platillota muskuyka imata kapan nishpa tapuykunata charirkanchi, nachu, mashigukuna? Shinaka kaykunata riksichishpa kutichishpa kagrinchi. Wakinpika purijukpipish tapunlla, nachu? Ari. Mashi, kayta muskushkani, imata kapan nin, nachu? Chayka wakinpika na yashkapish purijukpira tapukpika yuyashpa sakirina tukun, imami karka kayka yuyana tukun, nachu? Shinapish, ari, tapunajurka, chayka nirkani, lunes awaki punllata uyapanki mashigu, shinaka chaypimi yalichishun. Kay ishkay platillotami muskushkani nin. Chay platillotaka yakupi ña kachajushpata, jaykamantata japishpami charijurkani, imata kanka nishpa riksichin, nachu, mashigukuna? Chayka mashi Humberto, mashi Germán, nachu uyapashkankichi imata kanka chay platillota muskuyka? Na ñukaka uyashkanichu, shinapash muskushkatapash na yuyarinichu kay platillota nijun chaytaka. Ñukaka platillo voladortalla nin. Payka ña shuk ondapi ima kan. Nachu chay washamanta kashpa, nachu, mashigukuna? Ari, shinami kaypika imashina nipanchi, kaypika ashata lluchuyaymi nin, nachu? Ña. Kayta muskushpaka, wakinpika nachu rimanajukta uyashkankichi, mashikuna? Wakinkunaka nin, nachu, ashtawka lluchu, platilloshna lluchu nin, nachu? Uyashkankichichu? Uyashkani, arin. Llampu nin. Llampu. Lluchu nin. Ari, shina nin, wakcha nishpa shina riman, nachu? Rikuy. Ari, wakcha nishpaka shina riman, platilloshna lluchumi kayka, imatapash na charinchu nin, nachu? Chayka, chaymi muskuypipash kaytaka shinallata riksichin. Kayta muskushpaka, imaguta kashpapash chinkachi lluchuyaymi nin, nachu, mashigukuna? Wakchayaymi nin, nachu? Shinaka ña mashigu, mayjan mashigu tapuwajushka, uyajushpaka, ari, chaykunami kan, nachu? Sumak pacha, shinapash chaypi kimichinkapa, nachu? Ñukanchipa shimipi kay platillo nijunaka ashtawankarin ña mulu nishpami riksina kanchi, nachu? Mulu. Shina nishpami kan kashka. Ari, na pulu kashkachu, kishpichiway. Yupaychani, yupaychani, mashigu, shinaka mulu. Ari, chaykunata muskushpaka shina nin. Kuti shuktaka, zambuta muskushkankichichu, mashigu? Ari, zambutaka muskushkanimi. Imata rurajushpa muskurkanki zambu? Zambutaka aparishpa, markashpa, ña yaykuchijushkata, ukuman yaykuchijushkata muskushkani, nachu? Chayta muskushkani. Mashi Germánka, muskupashkanki? Na, na muskushkanichu. Muskunki ya, mashi. Ari. Zambuta ya na muskushkani. Ari, mashigukuna, shinami kaypika kay zambuta muskushpaka, imashina nin, kaypash ashata shukmantaka lluchuyayllata nin, nachu. Ari. Shinapash kay zambuta muskuyka shuwaymi nin, nachu, mashigukuna. Shuwana kakpimi zambutaka muskurin nishpami nin, nachu. Shinaka chaymanta lluchuyarinka yari, nachu, shuwachishpaka. Shinaka yuyaylla kachunmi kaykunataka muskuchin nishpa nikta riksishkanchik ashtawankari, mashigukuna, kay willaykunamanta. Shuway tukunkapa o shuwayta uyankapa? Ñukanchik pacha muskushpa, japijushpa, markajushpa, aparijushpa muskushpaka shuway tukunkapa. Kutin kimilla o shukpi imashinapish mundunashka tiyajukta ima rikuytalla rikujushpaka shuwachishkata uyankapa, mashigukuna. Zambumantaka chayrami uyani, shina shuwayta uyankapa o rikunkapa, nachu. Shinallata, nachu, misi ñukanchikpika ña misita ña muskushpaka ña chaypa pacha, nachu, shuway tukunkapa o shuwayta uyankapa. Ari, mashigukuna, misita muskushpaka ñuka sí ña pinarinilla, nachu, wakinpika nin, nachu, misita ña punkuta yaykumujukta rikushpa muskurin, o mana kashpaka misi ukupi purijukta muskurin, chayka shuway pacha kan, mashigukuna. Chaymanta ña misita muskushpaka mana sakishpa chay punllaka rita usharinchu, nachu, maymanta wasipi sakirina, pitapash sakina kan, minkashpa sakina tukun. Ñuka sí ña nini, punkutaka wicharishpa pacha tiyapanki nishpa minkashpa sakishpapish ña sakini, nachu, mashigukuna. Shina shuk chishipi karka, nachu. Ñukaka chay punllapacha misita muskushkani. Misikunaka shukka yaykumujun, shukka kanllapi chapajushka. Chayka ima, mayjan misishi kay kunuyashkami yarin yuyakushkani, nachu. Chayka ishkay misita muskuni, jatun misikuna kan, shukka ña yaykumujun, shukka kanllapi shayajun, chapajun. Chayka pinarishpapacha ashta yuyaypi purijurkani. Shinapash kachun ña chisharka, nachu, chay punllaka na imatapash sakishpaka llukshishka kashpata. Shuk upyay tiyakpika maymanta rina tukun, chayka rinika, mashigukuna. Rishpa kakpika ña shinapash ñapash chishigupacha rirkani. Chayka ña tutayarijukpika, como ña tutayajun, machakllakuna ña karka, ña tushuytalla tushunajurka. Chayka chayashka jipa ña ñuka kusa chaypi sakirikpi, ñuka mikunaguta karakpi japishka jipaka tigrarkani wasimanka. Tigrakpika shuk moto shayajushka. Shuk motoka, o sea, punkupi, shina punku kimillagullapi shayajushka. Shukka motopi tiyajushka, shukka washaman purijushkaka. Chayka imatashi purinajun, yuyayra japiwarka. Na ima cooperativakunapipish debinika ima, debi tapukkunami shina purin yuyayra, o ima pipakmanshi shamushka kaypi kan yuyayra japiwarka. Chayka ñukaka yanka ña kimilla kajurkani shuk 30 metros shinakunapi karianka. Chayka ashta ñapash yanka shukpish motopi tiyarin ña kalpashpa rinka yankata. Chayka imashpashi rin yarkani, punkuka wichayka wichashka rikurinka. Chayka ña wasiman yaykukpika, wasi ña chay micha, nachu, breaker ninchik, chaypika chaytama llukchijushka kashka, anchuchijushka, imapa anchuchijurkacha, wakinpika yuyani ñukanchikpa cámara churashkata o alarma ima churashka ima kanka yuyashpacha michata ima anchuchijurka yani. Ari. Chayka chayakpika yana kanka. Ña tutayashka, ñukaka na shina, chayka michata jaykata sindishalla yashpa sindikpika mana sindirin, shuktapish sindini nima. Chayka focomi rupashka yarin yashpaka ña kuti bañoman kalpani rikunkapa, chaypika imashi cocinapi ña tukuyllapi ñana sindirikpi ña micha illashka, ña kuti michata chapitik shamurka, ima pagarkani, shinapish yuyaylla shamurka, nachu. Rikukpika chay breakerpipacha ña chay, imashina ninchik, shuk kashna tapagushnallama tiyan, chaytaka ña ladoma churashka, anchuchishkama kashka, chayshuktapish ña kuyuchishkama kashka, llukchita llukchijushka shinama kashka. Shina riki, mashi, chaymanta yuyani misika shuwaypacha kan yuyayta shamun, nachu. Shinami kan, mashikuna, shinaka kikinkunaman kay kawsaypipacha yalishkatami rimanajunchik, nachu, mana rimanajunchikchu uyashkatalla, shinami kanka, na, mashikuna, ña kawsaypipacha yalishkata riksichishpapash katinajupanchik, nachu. Shina kashpaka tawka muskuykunatapash killkamunajupan, ña uchilla pachakukunapi ña ashtawankari killkakatishpa, yachajushpa, riksishpa, shinallata mana yachashpaka, na yachapanichu nina tukuna kanka, nachu. Ari, mashikuna. Mashigukuna, shuwaymanta rimanajushpa, shukta imatata muskushkankichik, mashigukuna, shuwaypakllata riksichi? Shuwaypakllata, na yuyarinichu. Imatata, a ver, chaykamanka mashi Germán. Shukkunataka, nachu, ukuchatapash muskushpaka ña shina jatun ukuchakunatapash shina muskushpaka, shinakunapallata yarinka, asha na allikunapa nishun, na chaypapacha, nachu, shuwankapapacha, pero shinallata na allikunapa yalinkapa yarin, nachu. Ari, mashigukuna, wakinpika, nachu, ninchi ratatami muskunchi ninchi, nachu. Ari. Ratata muskunchi, chaypika mana yaykushpapacha, shuwashpapash, imata kashpapash ñukanchipa charishka kashkagukunata shuk mikushpa laya pishiyachijukpimi muskurin nita uyashkani, nachu. Ari. Ari, imapash nishunlla shuk jatunata ima charishpa minkashka ima kashpaka, ari, ashagu ashagu anchuchishpa katijun yari, nachu. O imaguta kashpapish pishiyachishpa katijun, chaypimi chaytaka muskurin nin, nachu, mashigukuna. Ari, shinami ña asha asha riksinchi, nachu, shukta shuwaytaka usata muskushpa. Usata, ari. Ari, usata muskushpaka chaypash shuwaypacha kan, nachu, mashigukuna. Usata muskushpaka ñuka ña chikipacha puncha yani ña. Ari, chayka ña wakinpika na nishunlla antawapima rijushpa ñukaka usata muskushpa llukshishpa rini. Chayka ñapashmari ishkayta llaki apani, chaychari ima shuwayta shuwarka, shuktaka ñukallata na yuyaypi kashkani yarin yani nachu. Ña ñuka charijushka chay mochilamanta warkuchishka karkani, chaymanta rebozoka illashka, mushu mushu rebozo karka, illashka. Shinashka jawapash vueltotapish na japishpa rishkani. 10 dolarsta pagashpa Villa llaktaman chayani, rebozopish illa. Rikuy mashigukuna, chayka na allipacha kan nachu. Nachu chingachingapapash nachu chayka muskurin, imagutapish charijushkata o ima kungashpa ima chingachinchika. Ari, shinacha karka, wakinpika shuwaymi nin nachu, chayka mochilamanta llukchishkanka yuyani nachu mashigukuna. Chaymanta ninchi ashtawankari kaypika ña llaki apankapa, shuwachinkapa kaykunataka muskunchi nachu. Chaypillata rikushpa ashtawankari ña kimichishpa shuwaypillata rikushpaka ñukanchi wakinpimakarin ña fichanajushpa ima ña kanllama kanllama ashta sumakta fichanajushpaka chaypash shuwapallata nikta uyashkanchi nachu. Shinami kan. Ari, mashigukuna, chaypash shinapacha kan nachu, abuelita nijunkarin, fichajushpami muskushkani, imatapish paktara kanllapira sakinkichima, kunkankichima, ukuma churashpapacha yaykuchishpa sakipankichi nishpa ninkarin nachu, chayka fichajushpa muskuypash shuwayllata kan mashikuna. Shinami kan, riksishpa yachajushpa katipanchi. Shinaka ña kunanka ña killkakatinkapa yaligripanchi, killkamushkamanta yupaychapanchi, tawka killkamuykuna tiyan nachu muskuy jawa rikushpa, awaki punllapimi kaytaka rikushpa katinajupanchi. Yuyaripankichi mashikuna, kaypika imata nipan mashi Luisa Perugachi: Mashi, buenas tardes. ¿Qué significa soñar muchas agujas y arvejas tiernas? Llullu wizllata shinallata aujata nishpa riksinchi nachu? Chaymi kapan nipan. Ari, mashigukuna, aujataka na muskupashkanichu. Muskuna kanki. Muskuna tukun nachu. Ari. Takurish. Ari, na muskupashkanichu nachu mashigukuna. Shinapash kay murugukunata rikushpaka, llullu muruta rikushpaka imagupash kullki japinagu manara chayamukpi nachu, japina tiyan, shinapash manara chayamun, llullura kan nachu. Ña chakishka muruta muskushpa sí, chayka ña yuyanalla kan imagumantapish ña kullkiguta japigrinimi yashpa nachu mashigukuna. Shinaka llullura kakpika ashaguta shuyanara shinata rikuchin, japina tiyan. Chay japinataka wakinpika na katichishpaka chingachitapish ushanchik. Chingachitapish ushan, ari. Ari, chayta yuyaylla kachun, ashtawankari chayta churan, nachu? Sumakpacha kan, kaypi nipan Mari Panamá: Buenas tardes, mashi, saluditos desde Quito, Nayón. Yupaychanchi. Mashi, ¿qué significa soñar a un familiar que ya falleció? Soñé con mi abuelita, nin. Ari, mashigukuna, ñukanchi wañushkagukunata muskushpaka, imatata yuyankichi? Nachu muskupashkankichi, mashigukuna? Kay wañushkaguta. Ñukaka muskushkanimi, ¿cómo diríamos? Seguido. Kati kati. Katilla muskushkanimi ñukaka shina, ñuka ayllukunata, nachu. Chayka kutin imashpa, imatata muskuchishka kan? Mana imatapish yuyachin? Wakinpika nikta uyashkani, nachu. Shina muskuchikpika wakinpika ña kay caridad nishpa riksinchi, nachu, mikunaguta. Na chaywa chapankapa rikpimi, shuyajunimi nishpami muskuchin nikta uyashkani, nachu. Ari, mashigukuna, muskuchita ushan imapash villana tiyakpipacha, nachu. Wakinpika imapash llaki apana kakpika maymanta muskuchin, nachu. Chayta riksina tukun. Wakin aylluka llaki apana kakpipacha muskuchin. Ari. Wakin aylluka kutin imagupash aliman kana kakpi muskuchin. Chayka nachu shina nin, na chiki washachu, payta muskushpa sí maymanta imagupish ali rina kakpimi nin, nachu. Ari. Chayka ali washa, ali villajuyta muskuchin. Shinallata wakinpi kutin, shina kati kati muskuchijushpalla kakpika, imagupashmi, imashina ninchi mishu shimipi nishpaka, cuentas pendientes tiyan. Imatapash mana aliyachishpa sakishka kan. Chayka nishunlla wakinpika herenciakunapi nishpalla, nachu? Ña japishpa, chawpirishpa kachun nishpa, wakinpimanka imaguta kashpa kashna paktachirinkichi nishpa sakishka kakpita, shuk apashpa kashpapash o mana kushka kashpapash o payman mana kushka kakpipash, o sea, kaykuna llakikuna tiyakpi, maymanta yuyachishpa kati kati muskuchin, ima hora aliyachinkakama o imatapash shinasha nishkata paktachinkakama. Shinallata ña nijuparka mashi Humberto, nachu, imashpapash wakinpika mana yuyaritapish yuyarinchi, mana rinchi, shinaka chapankapallapish richun munaywanpish muskuchin mashikuna. Shinaka shuk shuk laya muskuykunatami charinchi kay jawaka. Shinami kan mashikuna, chaypillata ña mashi Kenny tapujun, nachu. Buenas tardes, mashigus, ni, ¿qué significa soñar un caballo, pero solo tiene tres patas? nin, nachu. Shinami kan. Ari, mashigukuna, shinami ña kay tres patas, caballo de tres patastaka mana muskushkanchika. Na uyashkanchichu, nachu. Imashi kanka, nachu, yuyaypi shamun imapash shinashnalla kana. Nachu, kikin ninata yachanki, apyuka tukuyta ushan, nachu, tukuyta ñawpaman rishpa katita ushan, chaytami riksichin nishpa, shinapash kimsa chakillaka na purinkachu, nachu. Purishpapash ña alimanta purinka yani, imapapish shina kanka yani, ñawpaman imapash llukshinkapa munashpa, shinapash, ari. Chayta yani ñuka yuyaypika. Kayta ushan, nachu, mashikukuna. Ari, imashina ninajurkanchik, wakinpika yankata ñapash ninlla, caballota muskushpaka ña, jala, kanpa kusan piwanpish kanka, o kanpa warmin piwanpish kanka nin, nachu. Yuyanara kan. Yuyanara kan, nachu, imashinatata muskushka kan, nachu, mashikukuna. Chayka, chay caballota muskushpaka, wakinpika, imashina chayta rimanajurkanchik, nachu. Chaymantallata ninchik, cuántos caballos de fuerza nin, nachu, imakunatapish rantinkapapish, kaysi alipachami nishpa nin, nachu. Chayka, ashata kay jatun ushayta charita, imata kashpash ñawpaman apankapa ushayta charita, o kalpashpa ñapash chayachita ushankapapash, kayka sumak pacha kan, nachu. Shinapash kachun, kay kimsa chakilla kashpaka, wakinpika chaypi mana paktachita ushashpa kajurinka, nachu, mashikukuna? Imashina nirka, inestabilidad nin, nachu. Runa shimipika imata ninchikman? Na chaykaman. Ashata. Na chaykaman. Na, ari, na, ashta shina paktarinashnalla kan. Ashtaka ñami español kan, nachu, mishu shimimi kan ashtaka. Multay kallarikrinchikmi. Ashataka nirkanimi. Na, ashata nirkanki. Ashaka kichwamari. Ashalla. Ari, asha. Na, ashta nirkamari, ashta. Ashta. Ari, mashikukuna, kaypi ña yachakushpapish rimashpa katinajunchik, nachu. Ari, kaykunata ashata riksichishpa kanchik, imashinata imaku kakpipash ruraypi mana shina kashkata paktachita ushanajuykunapi kaykunaka. Ari, shinami kan, mashikuna, shinaka kaypipash ña Sandico Perugachi tapupan, mashi Carmelita alichishi, yo soñé que perdía un par de arete y estuve buscando, nin. Ari, mashikukuna, shinami ña kan, ari, kaypika, imashina nipan, aretes. Aretes ninchik, kayta muskushpaka, sawarikukunata uyankapami nikta uyashkani, nachu? Chayka, wakinpika sawarikrijushpa ima, wakinpika, maskajun, sakirishpa ima, o na rikurin, ña sawarisha nishka mashi, kutinka ña na kayachimushpa ima kakpi maskajuna tukunka, nachu, mashikukuna? Sawarinkapa munajun yarin, ña maskajun yarin nin. Ari, mashikuna, na. Ari, sawarita uyankapami nin, nachu? Shinapash kachun, kay chinkashpa kakpika, ari, shinami, nachu? Imapish kulluna kakpi, uyarishpalla, kulluna kakpimi kaytaka muskuchin. Ari, shinami kan. Señorita Pinsag también nos escribe, dice: "Buenas tardes, mashis, ¿qué significa soñar cocinando?", dice, "en una cocineta". Yanuna antakupi. Yanujushpa muskushpaka, ashtawanpachaka ñuka kaypika yanujushpa, ninata rikujushka kashpaka, piñari kan, nachu, mashikukuna. Piñarita uyankapa, rikunkapa o piwanpish piñarinkapa kan. Kutin na ninata rikushpa, yanuytalla yanujuni yashpa, ña mikunata rurajushpaka, chayka ashtawankarin, imashina nipanchik, ashata kayka kutin aylluyaripash kan, nachu, wakinpika shuk amistad ninchik. Ari, tuparishpa, ña piwan kashpapash ashakuta riksiri kankapa, nachu, mashikukuna. Mikunakutaka imata ruranchik, imashina ninchik, nachu, convidanchik, mutsurishpa mikunchik, chaykunawan rikunata charin, chayka ñukanchikpa ali mashikukunata riksinkapapash kan. Shinapash kachun, ninata rikushpaka na alichu kan, mashikuna. Shinami kan, mashikuna, kaypipash ña killkamupan Leidy Anrango mashi, imata nipan. Buenas tardes, ¿qué significa soñar manillas? Dice por aquí, ¿no? Ari, manillas chayllata kan, mashikukuna. Aretes, manillas, walkas, chaykunaka sawarikukuna uyarina kakpi, mashikukuna. Kaypipash misita muskushkani nijunmi, shinapash ña shuk ukuchawan pukllajushka, jipamanka ña misika ukuchata mikushka nin. Chayka imashi kanman? Ari, mashikukuna, chaypika ña misi shuwami ninajurkanchik, nachu? Shinallata ukuchapash paypurallata kan, nachu, mashikukuna? Shinaka wakinpimanka pipash imata kashpapash apankapa munayta charishpa ña shukpash ña kutin chayllatata wakinpika rikushpa kanajukpi nacha piñanajunajukpiman kan, mashikukuna. Rantimanta makanajunajukpi. Mikuy tukuktaka no ishkanichu, shinapash kachun wakinpika shuk imatapash pitapash kichushpa apankapa kajushpa kakpi shuk chayashpa chaytaka washanchishpa shukra apashpa kajuykunata rikuchita ushan, mashikukuna. Shinami kan, ari, yaypi kapankichik. Kay muskuykunaka ashtawankarin ña kamarishpa kachunmi willaykuna kapan. Shinami ña uyashpa, yachajushpa katina kapanchik. Shuk mashikukunami ña tapunajun, nachu, kay enlace en vivopi ña killkamunajun. Ashataka misikunamanta tapuchinajun, nachu, imata kan nishpa, nachu? Ña asha asha ña willapanchik, mashikukuna, shinallata kay shuwaykunata rikunkapa iman, uyankapa iman, o ña na allipacha kashpakarin ñukanchikta shuwankapa, nachu, Carmelita? Ari, mashikukuna. Ari, shinami charinchik, nachu, ña churashpa katipashun, nachu, Villa llaktapi uyanajun mashikukunaka takikukunata mañanajun, nachu, ñallami ña rikushpa katipashun. Ari, shinami kan. Absalón Hernández, ari, takitallata mañajun, nachu, imata nipan, mashi Carmelita? Mashi Germán, killkakatipay, chimpapura mana alli rikunichu. Buenas tardes, Radio Ilumán. Saludos desde Ibarra. Una música de Jataris, Tu Desamor. Gracias, la escuchamos hoy en Ibarra. Gracias. Dice también que ha habido un accidente de tránsito. Un bus se volcó en la quebrada de Ibarra, dice, ¿no? Llaki kan. Llakimi, nachu, mashikukuna, ari, mana kay willayta manara chaskishkanchichu, nachu? Allimi kanman ña riksichishpa katinkapash. Shina kay llakikunata uyarinkapapash, nachu? Imatashi muskurka, nachu? Kay mashikukuna kay accidentepi ninchi, nachu? Urmashkakukunaka imatacha muskurka, nachu? A veces creo que también es como premonición también, son como mensajes los sueños también. Mensajes anticipados. Ari. Ari, mashikukuna, muskuyta ushan kaypika imapash ninan mapa turukunapi washukukushpa ima muskuyta ima ushan. Shinallata ña kutin yawarkunata ima wakinpika hicharin, nachu, shinakunapika. Chaypaymanka lecheta ima llashakpi markajushpa ima muskuyta ushan. Chaykunaka ña shinakunapa llakikunapi ña willachin, nachu, mashikuna. Shinami kan, mashikuna. Ari, shinami katishpa kapanchi, shukta charipanchi, imata nipan, mashiku? Yuyana Calapi. Buenas tardes, mashis. ¿Qué es soñar una quebrada, un cementerio y que me han estado persiguiendo? Dice. Ari, waykuka imashina nipanchi, imatapash paktachinkapami shuk munay ruray paktarinapika imapash pitishka shinata rikuchin. Mana kayta charishpaka o kayta shinay ushashpaka paktachimanchari o charimanmi, kay na tiyaymanta yuyay shamun, nachu. Chaykunapika shina wayku shina pitishpa kan. Chayka chaykunata ima kashpapash, o munayta charinchi o rurashalla yajukpi, chaypika shinapash shuk ashataka chushakta shina rikunchi, nachu, mashikukuna. Chaykunamanta kaykunataka muskuyta usharin, nachu. Shinallata samana pampakukunata muskushpa kanajushpaka, ari, kaypika wakinpika ñukanchi, imashina nipanchi, ashata irkiyankapapashmi muskurin nin samana pampataka, nachu, mashikuna. Ari, shinami kan, shina kashpaka ña riksishpa katipanchi, mashi Francisco Quinchuquí killkamupan, mashi alli chishi nin, mashi Carmelita, ashtawankari ña kuchitami nin, yarin nachu, kunjitami nin, kuchitami muskush. Na, kuchita kanka yanimi, kuchita muskushkani, imakuta kapan mashi nin. Kuchikuka ishkay muskuyta charin, nachu. Si alli kuchita muskushpa, wira wira, juyaylla, armashka kuchikuta muskushpaka, ari, kullkikutaka ña sumaklla mirarishpa japirina kakpi, nachu. Kutin tsala tsala kuchi, mapa mapa turupi sirishka shina kuchi kashpaka, ashtawankari ñukanchipa ima kashkakupash tukuritalla tukurishpa mana taririna kakpi, nachu, mashikukuna. Sumak pacha kan, shina kashpaka ima kuchita karka. Ña ninajurkanchi, nachu. Mashi Mauricio Segovia ña kutichijun, nachu. Mashi Kenny tapujurka shuk apyuta kimsa chakiwanlla ña muskushkari nin chayka. Kutichin, wishtu purinki nishpa riksichin, nachu. Wishtu. Que andas chueco nin, rikuy ña. Kaypika ña tukuyta killkamun. Yaypimi kan, nachu. Yaypi ashta ninanta uyanajun. Yupaychanchi, yupaychanchi, nachu. Ari, shinami katishpa kapanchi, shukta killkakatipaychi. López Vanessa nos escribe también, dice, buenas tardes, mashi, ¿qué es soñar haciéndose anaco? Haciéndose anaco. Anakujushpa. Rikushpaka, si kikin jawalla yana anakuta ña churarijushpa muskushka kashpaka, mashikukuna, ari, ayllu kimiriyakukunapi wañuykukunata uyankapami kan, nachu. Ari, anakuka. Anakujuyka ñukanchipi pacha llakikukuna wakinpika japimuna kakpi, nachu, kaykunataka muskuyta ushanchi. Ari, mashi Carmelita, kaypi kikinpa achi wawa killkamun, nachu. Mashi Joyce Pozo shina nin, buenas tardes, saludos desde México, una música de Jataris, Tu Desamor, gracias. Por favor, mashi Carmen, regálame tu celular iPhone 6, color negro, por favor, nin, nachu. Ay, mashikukuna. Rikuy, achi wawa ña killkamun. WhatsApppi churapanki, kachapanki. Ña. Ishkayta kachasha, ishkayta kachasha, nachu. Rikuy ña, shinallata ña mashi Kenny kutichipan, nachu, tú no sabes nada, nin ña. Ashtawankari Verito Matango, imata nipan mashi Germán? Hola, buenas tardes. Dice, ¿qué es soñar hilos y pulseras? Pulseras, ari, ña chayka collarwan igualllata rikunata charin, nachu, shinallata. Ari, puchakunata muskushpaka ima kashpapash ashaguta watarishina kakpi, nachu. Ari, mana hawalla, puchaka suni suni, nachu. Imata kankapapash, imata rurajukpish, tawka ruranakunata shinashpara paktachina urman, chaykunapi kaykunataka muskuyta ushanchik. Shinapish kachun kay pulsera nipanchik, chaykunaka maki watana shinallata kan, chayka sawarikunapi uyarin mashikuna. Ari, mashi Olguita Florespash killkamupan mashigu, zambuta muskushpaka padrino kakman markachinkapak kashka, ñuka hatun zambuta markakushpa muskurkani nin, nachu. Ashtawankari ña pakarikpika padrinopak markachiwarka nin. Shuk muskuy yachay kan. Ari, mashigukuna. Ari, cuenta hapina kanchik kayta. Imata kan? Na shukchu kan mashikuna. Ña, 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 shina kashpaka. Imashpa nini. Padrino kan markachiwan. Chayka lluchuyana. Lluchuyanallata tukun nachu. Ari, chayka alipacha, alipacha. Imagu kashpapash ña charikushkaguta tukuchinallata tukun, chaymanta wakinpikarin mañashpapash nachu shinan, ari, prestamota rurashpa. Ari, mañana tukun. Rikuy. Ari, ya mashi, ama shamupankichilla mañana. Ari, mashikuna katipashun, katipashun. Kaypimi ashtawankari mashi Hatari killkamujupan, mashi Germán, imata nipan? Mashi Carmelita, alkuta muskushpaka imata kapan nin, nachu? Ari. Alkuta muskushpaka mashigukuna, ha? Alkushna chishankapa nin. Alkushna yalinkapa nachu mashikuna. Ari, shinami riksichin nachu. Shinallata chaypipash wakinpika nachu, millay millay alku ña ashta kanita kanigrijukpiman wakinpi mitsarishpa kajushpa muskushpaka, mayjanpash kuskagukunapi, millaylla kuskagukuna nipanchik nachu, chaygukunapi shina tiyashkakunapi muskuchin nachu, wakinpi kani tukushpa ima muskushka kashpaka nanachishpa ima, imagupish pakaririn, wayrawashkami nirin nachu, wakinpika kutin rikuytalla rikushka kashpaka chay pushtupika shinami tiyashka yarin, chaytami yalirkani chulunllata nin, chaymanta chay alkumi kashka, chay alkuta muskunchik nishpa ima nin nachu. Ari. O mana kashpaka ña kutin ali alku kimiriajushina, sumaklla mana imatapash llakichijukpimanka, ari chaypika kutin ñukanchikpa imashina nijunchik, kumpallata kan, mana imapash muskuypi na yapa na alitaka na yapa muskushkanichu mashigukuna, alkuta yanka rikujushpalla, na rikujushpalla ashtaka kaninkapa tukujukunapi muskushpaka, ari, imagupish na alilla yalinkapa karin. Shinami kan mashikuna, kaypi ña kayachigutapash ashtawankari ña chaskishpa katinajupanchik, kayachiguta chaskirinchik nachu? Iluman yachiganta ali chishi. Ali chishi mashi, ¿qué tal? Imanalla mashi Cecilio. Aquí ya sabe, pues escuchándole sobre los... Sumakpacha, sumakpacha. ¿Qué tal? ¿Todo bien por ahí? Imata uyaripan? Anoche estaba soñando que estaba correteando a gatos. ¿A gato? A gatitos. Ya. Y eso digo que, ¿qué significará? No, no sé, ¿no? Ña mashigu, ashalaguta kikinpa uyariguta pishiyachipay nachu. Chaymi tapuy kapan, kikinka ña misita muskushkani nijupanki nachu, misiguta. Sí, sí, a misis. A los gatos estaba correteando, estaba soñando. Rikuy ña. Ña kaypi mashi Carmelitawan yanaparishpa ña willachigripanchi mashigu. Yupaychanchi kayachimushkamanta. Mana aliguta uyariparka mashigu, ima niparka? Misiguta ashtawankari katiriajushkani nin, chaytami muskushkani kay punlla pakarinkapaka nijurka mashi Cecilia. Ari. Ari, mashigukuna, misiguta kalpachiriajushpa o katiriajushpa muskushpaka mana jawalla shuwachitukuna. Wakinpika rikurin nachu, wakinpika yuyaypi kashpa ña imallapish kakpika mana sakirin. Ari, chaypa kan nachu mashigukuna, alimi kan nachu katiriajushpa ña kalpachijushpa muskushka kashpaka. Tienes que estar pilas. Yuyaypi kana kanki, nachu? Ari, yuyaypi kana kanki. Yaypi, yaypi. Pilas, pilas. Yaypi, ari. Shinami kan mashikuna, Jeidan mashipash killkamujupan, que soñar pollito pequeño, chuchiguta muskushka. Chuchi. Chuchi. Chuchi wawaguta, na kuchi ninchichu, chuchi. Chuchi ninchi. Ari, ari. Pollo wawaguta. Ari, chaygukunata muskushpaka, nachu nin mashigukuna, ñukanchipa samaygu nin, nachu, espíritu nipanchi. Chaygukuna maypipish ashaguta medio mancharishka shina kan. Chaygukunapimi muskurin nin, nachu. Wawagu ima charishpakarin, ña pollogukunata muskushpaka mancharishkami kapan yarin nin. Wakinpi nachu jambichishpa ima kashpa, sombraguta kayachirkanchi nishpa, na chunguchirkanchi nishpa nin. Chayka pakaripaka pollo wawakunata muskushpaka sombragu kimirishka pachami anchikari kapan yarin, polloguta muskurkani nin. Chayka na imapish nali kana kanchu. Ñukanchipa sombra, espíritu, chaygutallami rikuchin nachu mashigukuna. Kaypipash charipanchi shuk killkamushka mashiguta nachu. Mestupari Bolívar nin nachu, alli chishi mashigu, ¿qué significa soñar mama chumbi y wawa chumbi? nin. Ari, mashigukuna, chumbigukunata muskushpa, imashina nin, chumbika imapata kan nachu. Chumbika, imashina nipanchi, ama anaku urmachu watangapa kan nachu. Ari, shina kashpaka, kay chumbikunata muskushpaka, imashinapash kay mama chumbika ashtawankarin ñukanchipa fuerza, energía, nipanchi protección, ima tukuyta nin nachu. Kaykunapa kan nachu mashikuna. Shina kashpaka, kay chumbita charijushpa muskushpaka, imallapish kakpika mana pipash jawalla imatapash ruray paktachingachu nachu. Ima, wakinpika nachu ninchi rikuyllawan ashta kaytaka imashna ashta ima yuyaywan, ñukanchika kuti yapa pishi shungu ima imagupish karin yarin. Chaykunapika ñapash imapish llakipi urmanalla kan nachu. Chayka kuti kay chumbikunata rikujushpa muskushpa imanka mashigukuna, kaykunapika imashina ushayta charita rikuchin nachu. Imata kashpapash paktachingapa watanalla shina ushayta charina kakpi nachu mashikuna. Sumak pacha kan chay willaykuna nachu, wakinpika ña muskushpapash, wakinpika yarinchimi nachu, wakinpika ña umagu ña ñana kakpika ñapash kunkashpapash katipanchi. Mashi Richard Cushcagua Malesmi killkamupan, ari, imata nipan? Buenas noches, mashi Carmelita, mashi Humberto nin, escuchando su programa que es muy entretenido. Gracias, gracias, sigan adelante nin nachu. Yupaychani mashi Richard, ari, kikinpa sumak samana pachagukunapi ña ashakuta kumbashpa katinchi nachu. Asishpandi sirijunka nachu. Amara puñushpa sakiripankichu. Chaypipash ashtawankari un saludito muy especial a mi abuelito Marcelito Males Guamán. Un fuerte abrazo a la distancia, es fiel oyente, recuerden, de la radio Ilumán. Ari, uyajunkami nachu. Ari, tayta Marcelito, sumak chishita charipay, ari, shinami kumbashpa katipanchi, napaygutapash chayachipanchi. Ari, pita killkamupan, mashi Germán? TikTok nin nachu chaypi shutichishka, TikTok. Tiktokero kanga o tiktokera. Tiktoker, ari. Buenas tardes, Radio Ilumán. Saludos desde Ibarra. Una música de Wayta Millaykuna, dice. Millaykuna. Millaykuna. Por favor, buscar en YouTube nin nachu. Ñami, ña rikushu. Maskagripanchi. Ari, nachu mashigu. Shinami kapan, ashtawankari ña kaypipash kutichijun nachu, ashtawankari mashi Alfonso Guaján, señorita Pinsakta, ña nijurka, ¿qué significa soñar cocinando en cocineta? Que te vas a enojar con alguien, nin nachu. Shinami kan. Kunanka cocineta nachu, puntaka tullpakupi nachu. Ari, ninakuta hapichi. Muskuypa ña modernizarin. En la cocina de inducción ni. Ari, cocina de inducción ni. Pita killkamukupan, mashi Carmelita? A ver, Manuel Santa Cruz Males, chu. Miguel Santa Cruz Males, ¿qué significa soñar cavando tierra? nin nachu. Ari, mashikukuna, allashpa kanakushpa muskushpaka, wañuykukunata uyankapami kan, mashikuna. Kayachikuta chaskipashun, mashi Carmelita, ashtawankari ña, yaypi, yaypi. Kikinkunapa Ilumán uyachikanta, alli chishi. Mashi. Imanalla. Ponga Rompa el zapato, mashi, para José Domingo Fueres. Nalli uyaripanchu. No se escucha muy bien, mashi. Mashi, por favor, ponga una música, Rompa el zapato y... Ah, ya. A las 3 de la tarde vamos a poner, mashiku. Ahorita estamos hablando acerca de los sueños. Ya, pero después ponga esa música, pues, mashi. Ya, más ratito ya le ponemos, mashi. Yupaychanchi, yupaychanchi. Para José Domingo Fueres, salúdele, pues. Mashikukuna, katishpa kapanchi, nachu, ashtawan shukta tapuykukunata charishpa kanakunchi, nina, ima shuti nin? ZG nin, nachu. Buenas tardes, mashi, ¿qué significa soñar estando bajo la lluvia? Nin, nachu. Ari, shutukushka kashpaka, mashikukuna, ari, shinaka, wakinpika chayka chikimi nishpami riksichin, nachu, imakukuna kashpapash mana alliman rinakunkapa. Shinami kan, shinami kan, shina kashpaka yaypi, yaypi. Katipaychi, katipaychi urayman ashtawan. Ari, kaypi María Túqueres mashipash killkamupan, que soñar casándome con mi esposo mismo. Ari, mashikukuna, shinaka kaypika wakinpika irkiyaykukunapami shina muskunchi nishpami nin, nachu. Yuyaylla kana kapan, ashakuta imakupish ña asha nanayllakukuna ima kakpimankarin, uchalla hampirinata rikuna kan, wakinpika kunkanchillami, ña na ushakpipacha apankapa, chayka llakiman chaytapish usharin, mashikuna. Shinami kan, mashi Denis Cáceres, imata nipan, mashi Germán? Buenas tardes, nos dice Denis Cáceres. Mashi, ¿qué significa soñar con gusanos peludos en la palma de la mano? Mashikukuna, ari, chaykukunaka mana yapa alli, alli shina kan, nachu. Wakinpika ñukanchi imakukunata paktachinkapa, rurankapa munashpa kakpipish, chay kurukunaka mana sakin, nachu. Chaymanta, imashina ninchi, wakinpika ñukanchillata maski pukyukuman rishpa imanllapash chikikuta kallpachina tukun, armashpa tsinikuwan imanllapish, nachu, mashikukuna. Ari. Chayka mana yapa alli kan. Ari, mashikuna, shinami kay pachakunakama ñukanchipash kumpashpa, kumpashpa katinakupashkanchi. Kay ñukanchipa Ñukanchi Kawsay uyariwan kunan awaki punllapika muskuy hawa, wakin muskuykunata kikinkunaman ña riksichishpapash katinakupashkanchi. Ashtawankarin ñukanchipa mashi Germán, productor nipanchi, nachu. Paypa ashtawanka ña muskushpapash katikurka, nachu, willachishpanti. Rikcharita nara rikcharirka. Shinami kan, mashikuna. Shinaka ña kuti kaya punllaka imatata rimakrinchi, mashi Germán? Ña lecciónta tomakrinchi. Mana yachanichu. Shinaka uyapanki, uyapanki mashiku, nachu? Ari, kaya punllapaka shinami convidarishka kapankichi, unanchakuna hawami riksishpa kanakupashun, mashikuna. Shinaka yupaychanchi, nachu? Ashtawankarin kaya punllapa convidarishka kapankichi. Shinami anchuripanchi, shina kashpaka yupaychanchi, yupaychapanchi.